Сайре дика хилда шун, мехкахой, керда хоамий выпуск я эфире. Лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. АргӀа йолча боараме бюджет дӀа-хьа хьожадари, алапи йиллача хана чу дӀадалари. Из дар финансовай министерствоца Евкуров Юнус-Бека ший хиннача вӀашагӀкхетаре кертердийцар. Чоалхане хьал эттача гӀо де кийча хилар. Цу хьакъехьа тахан Магасе Ӏомадалар дӀадихьар зулама нах кӀалхарбоахараш. Йоазон мотт дикагӀа дегӀабоалабари, мехка хьал ма дарра довзийтари. Тахан Россе белгалдоаккхаш да кепа йоазон ди. Финансовай министерства къахьегам белгалбеш, Евкуров Юнус-Бека ЦӀечой Русланаца ший хиннача вӀашагӀкхетаре дийцар аргӀа йолча боараме бюджет дӀа-хьа хьожадари, алапи йиллача хана чу дӀадалари. Иштта кхыдола лоархӀаме дешаш белгалдаьхар цар. Республика финансовай система къахьегам бувцача ЦӀечой Руслана мехкдаьна дош далар январь бетта алапи гоаца деш ший хана чу дӀалургхилар. ВӀашагӀкхетаре къаьстта дийцар ГӀалгӀай мехка эшаш дола новкъостал хургдолаш республикача Минфинас Россерча министерстваца цхьана къахьегар. Кхетаче чакхъеш федеральни центраца цхьана бух дӀабахьар куцаш белгалдир цар. Иштта тахан Магасе Евкуров Юнус-Бека кулгалдеш дӀайихьар экономически совет кхетаче. ВӀашагӀкхетаре кертердийцар дар бахархой доалахьара боахамаш дегӀадоаладар. Экономически совета викало яхачох, наьха къахьегамо дика новкъостал дергда юртбоахамера товараш совдаха. Цул совгӀа республикача бахархошта кхачанца Ӏалашо яра дика аьттув хургба цох. ВӀашагӀкхетар дӀахо хьожаш Лянов Умалата белгалдаьккхар, бахархоша шоай доалахьара боахамаш тоадергдолаш царна аьттув бе безаш хилар. Иштта хьоахадир цар кхашка хий далар. ХӀаьта ший аргӀагӀа Евкуров Юнус-Бека правительствона амар делар дийцача дешах пайда хургбола оагӀув белгалъе. Магасе дукха квартираш йолча цӀагӀа доккха чоалхане хьал эттача де дезараш белгалдеш Ӏомадалар дӀадихьар вай Магасе, вай мехка зулама нах кӀалхарбоахараш. Оттадаь куц дар цу цӀагӀара газ эккхари эккхача хиннача хатара наха човнаш яри. Наьха моаршо, цар вахар лорадар духьа вай республике каст-каста дӀахьу цу тайпара Ӏомадалараш. ХӀаьта укх наькъа из гӀулакх дӀадахар мишта хиннад дувц Кариева Фатимас. Магасерча дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀагӀа газ иккхай. Бахархой лазабаьб гӀишло Ӏохаьрца. Иштта ба МЧС болхлоша столице дӀахьоча Ӏомабалара легенда чулоацам. Човнаш хиннар массаза ва хац, цхьабакъда гайча зе дала тарлу. Тревогах дежурни йола тоаба условни чоалхане хьал этташ дӀайода. Патрульни службаш машенаш леладара никъ бехк, газ иккхаш саг дӀа ца вахийташ. Спасателаша кхетаме цхьана къахьег, царех хӀаране ший-ший декхар да, хӀаьта кертердар да лозабаьр кӀалхарваккхар. Доарахо лаьрхӀача кечалашца лохе Ӏоваккх, хӀаьта царга хьежаш лораш ба. Укхаза юкъе еза иттех техника я, бахархой арабаьхача тоадара балхаш долалу. ДӀадахача шера вай республика 168 хьа цӀи яьнна моттигаш нийсъеннай. Уж 8% кӀезигагӀа я дӀаяхача хана дистача. Пхи сага зе хинна, цхьаккха саг кхелха вац. МЧС болхлоша тактика лаьрхӀа Ӏомадараш дӀадахьа цар куцашца цхьана, иштта таьрахьаш доаладу шера чаккхе дӀаяхьача кхетаче, бакъда 2015-гӀча шу белгалдаьккхар шиъ доккха хатар хиларца. 2 апреля в сельском поселении Троицкое в результате несоблюдения правил дорожного движения, превышения скоростного режима произошло ДТП, в котором пострадало 13 человек, погибло два человека, спасено 11. 24 июля в результате установившейся засухи в хозяйствах Малгобекского района, северной части Сунженского района и города Карабулак произошла гибель сельскохозяйственных культур на площади 13 963 гектара. Предприятиям сельского хозяйства республики причинён ущерб на общую сумму 127 миллионов рублей. По итогам деятельности территориальных органов МЧС России Северо-Кавказский региональный центр МЧС России занял первое место у нас в системе МЧС во всей России. Результаты за округ говорят сами за себя. Увеличение количества спасённых людей на чрезвычайных ситуациях более чем в 11 раз по сравнению с прошлым годом. 2015-гӀча шера Россе МЧС ГӀалгӀай Республике гӀолаш кертерденна ухале болхлоша 209 аварийни спасательни болх баьб. 260 сага лорий гӀо даьд, 313 саг кӀалхарваьккхав. ДӀадахача шера чаккхе яь эца эш белгалдаьккхар укх карарча шера динца дагадоацараша. Гражданской обороне бахархой кхерамдале Ӏалашъеш, толамаш даьхарашта сийлен грамоташ, кубкаш елар. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш муниципальни образованен викалаша техкар спасательни болх, моттигашкара тайп-тайпара службан цхьана къахьегара куцаш белгалдоахаш. ХӀаьта укх юкъарча къахьегаме кертердар ма дий наьха моаршо а вахар а лорадар. Кариева Фатима, Аушев Ризван, «Керда хоамаш». Илдарха-ГӀалий тӀарча гӀишлон кхоачам Ӏалашбара йолча завода реконструкцера балхаш чакхдалара гаргартад. Из предприяти кхоачам беш хургья бетонах хьаеш мел йолча хӀаманца. Белгалдоаккх гӀишлонхошта цох дика аьттув хургхилар. ХӀаьта вай мехка пайда беш йола завод эксплуатаце дӀаяларах март бутт болаш. Пугоева Мадинас дувц ма дарра. Укх бетонах гӀишлон кхоачам арахецача завода реконструкци яр дулдаларах куц хувцалуш да. ХьалхагӀа яьсса лаьтта цехаш нахах юзаш латт. Шел латте а, ди лоацагӀа дале а, монтажникий тоаба хаданза къахьегаш я, объект хилача хана эксплуатаце дӀалургйолаш. Полностью уж беш балхагӀа, где-то за 90% уже болх баьбаьнна пухчи. Так, отреконструировать де полностью административно-бытовой комплекс. Полностью отреконструировать де. И я производственный цех тоже полностью. Здесь и вентиляция, и водопровод, все оборудование 100% новое. Арк хьаяь уже новый котельный. Потом парогенераторные станции. Демонтажни балхаш дӀадоладаьд 2014-ча шера, хӀаьта реконструкци ялга 2015-ча шера денз дӀахьош да. Цу ханалца эша бетонах кхоачам арахеца завод ший болча денз болх беш яр, шера 23 эзар кубометр бетон арахецаш. Официальни объект болх бе йолаелча, шозза дукхагӀа продукци ергья укхаза. Цо таро лургья бетонах кхоачам арахьара ийбе безаш боацаш. Вот хьажа, плитажи по сравнению хьалха яраши хӀанз яраши увеличить ма дий производство. ДукхагӀа ма ийо. Хьалха ийо, марсняр дукхачара арара хьаийо плитаж. Вот хьажа, плитаж наха тоъац. Поэтому яр хьаери уже тоъаргья. 50 тысяч кубов проект ма йий, две смены. На первом этапе где-то половина, 25 тысяч кубов БӀоагӀий, лагӀаш, бордюраш, бетонни плиташ. 50 эзар кубометр бетон шера лургья укх заводо. Из кхоачашдара дукха хӀама эшац. Укхаза дӀадоладаьд керда оборудовани оттаяр. Каста уж болх бе йолаяр балхаш дӀахьоргда. ГӀишло арара тоаяь, наьха бийдала эш склад а кийчъе, щебень, гӀум чулоаттаргйолаш. Полностью бетонный пол, уж хьамале я уже, хӀама по новой яь. Пенаш штукатурить деш, юха заново белить деш, полностью тӀера тхов хийца ба. Кран-балкаш заменить деш, новые отреконструировать деш, старых начали, более новее ераши отреконструировать деш, а там в основном поменяли полностью все узлы. ХӀанз заводе кердача оборудованех пайда эца ца еш, кердача технологех болх бергба. Цунца аьттув хургба вай заман куцаш теркалдеш, лакха дика йола продукци арахеца. Производстве къахьегаме дакъа лоацаш хургва 100 саг. Укх шера март бутт болаш болх бе йолаергья кхо бетонни узел. Компрессорная станция, тепловая станция, чахьна я аз дийца оборудование. Оборудование дукха яц, оборудование. Площадь большая, чтобы хӀамаш Ӏоотте площадь. Оборудование дукха яц. Если хьалха оц еррига пропажни камераш ма хиннай, из камераш дӀаяьннай, за счёт этого вот эта вся территория еррига плита хургья ола. Административно-бытовой комплексе чухьнара балхаш дистедаьннад, инженерни сеташ хӀанзле а дахкад. Цу даькъе электричество а, канализаци а. Керда яьккха хьалъяь котельни я, хӀаьта укх завода коа аргӀа йола лостам бе, йӀовхал оттарга хьежаш ба гӀишлонхой. Бугоева Мадина, Дасхоев Илез, «Керда хоамаш». Токхамаш хиннача бахархошта фусамаш Ӏалашъярах йолча программах тхов кӀийленаш кхаьчараш къахьегаш ба цӀенош шоай доалахьа хилар тешалдеш дола документаш вӀаштӀехьадоахаш. Цу хьакъехьа эшаш дола каьхаташ малагӀаш да ха аьттув ба цар МагӀалбикерча дукха функцеш йолча центре гӀолла. Тха корреспонденто дувц дӀахо. Эльмурзиева Марета масех ди даьлча хьаэцаргда дукха хьежа дола документ. Цо аьлар, цу гӀулакха гулдаь каьхаташ ший кара леладора аьнна. Тахан дукха функциональни центрера цунга телефон тийха аьннад, хьай фусам дӀаоттара тешал ду документаш хьаэца аьнна. Ши шу даьннад ер квартира оформить де безам болаш тхо лела. ХӀанз вӀаштӀехьадоал тха ер, тахан телефон тийха, дӀадийхад тхо администраце ер квартира оформить де аьнна. ХӀанз сай воӀа, нанас, кхаь виӀий дезалашта оформить де йоал со ер квартира. Сатийса квартира Марета дӀаеннай токхамаш хиннача бахархошта фусамаш ялара оттаяьча программах. Цо аьлар, тишача цӀагӀа яхача хана кхераш яр ше аьнна, из хаьрца дӀадала доаллаш хиларах. Дахача хала даьхар тхо хий доацаш. КӀира цкъа мара хий дагӀацар тхона цигача. Водовозкашца хьакхахьа дезаш дар, укхаза хий доагӀа, массо удобство я тхона укхаза, чӀоагӀа атта вахар да. Ӏуйранна денз МагӀалбика шоллагӀча микрорайона дукха функциональни центре бӀарчча аргӀа оттаяь нах ба фусамаш шоай доалахьа ялара тешал ду каьхаташ дӀаэца баьхка. Кердача квартирашка нах баха дикка ха я, бакъда уж цар хилар бакъду документаш дацар. Прописать де йиш йоацаш тхо лела дукха ма йий, хӀанз-хӀанз прописать де яхаш. Всё-таки ж хочется, ший жильё прописать де безам ма бий. Цудухьа хӀанз вӀаштӀехьадаьнна чӀоагӀа раьза да тхо. Ши шу ма дий тхо уже цига дагӀаш цу квартире, так просто сай болх беш жа лун даьраш, атто ца боалаш оформить де, из де хӀанз, Дала аьннадале, хӀанз оформить яь каьхаташ хьаэца дезаш ма дий тхо, юха прописка еза вож. Тхоай хьалхара жильё уже йоацаш мара ма йий из жильё. Да, ши шу ма ду уже, да. ГӀулакха баьхкача хьаьшашта сихха кхоачашдара духьа дукха функциональни центре деррига кораш болх беш дар. Масех сахьата иттаж нах тӀаийцар говзанчаш. Са иттех саг совлина са принять ял тахан. Документаш хьаийци, чакхдаьхи, нийсдий хьажи, дӀадухьийт разни шийве цхьаццайола инстанцешка. 110 га милли уже квартира. Тут где-то 800 с лишним квартир. Что, из квартир его. И сахха оформить деш. Токхамаш хиннача наха кердача фусамашца кхоачо яра программах укх микрорайоне 843 квартира яй. Ер цӀа эксплуатаце дӀаденнад 2014-ча шера. Цу юкъа цхьаккха сага фусамаш доалахьа хилар тешал ду каьхаташ дӀаденна дацар. Цхьабакъда хьал сабаре хувцалуш да. Бахаш болча наьха квартираш оформить деш геза гаьна даьннадар цхьацца каьхат, хьа метта ца яра. Селхан дий хьона, администраци совещани я, белха юкъе дакъа лаца мел еза структура хьагулъяь, рабочий группа хьаяь, я болх дӀаболабаьб тахан. До 25-го, 23-ча дийнахьа, обед дий хьона, я болх чакхбала беза аьнна, паччахьа даь поручени. МагӀалбика дукха функциональни центре белгалъяьй бокъо оттаяра документаш дӀадалара ха. ХӀара микрорайона вахархочоа фусамаш доалахьа хилара тешал ду аргӀа йола каьхаташ дӀалургдолаш. Добриева Хадица, Чоева Рина, Героев Аслан, «Керда хоамаш». Ди денгара мел доал, тоалуш а хозлуш я МагӀалбик цӀи йола тӀема сийлен шахьар. ХьатӀабоагӀача хьаьшашта а, бахархошта а аьттон кердача кечалашца МагӀалбик хувцалуш яле а, цун истори дагалоаттадола куцаш массаза а лоархӀаме хургда. Укх ханага кхаччалца сийлен шахьар дегӀайоагӀар, дӀахо йодача хана цун хьакъехьа кхоачашде лерхӀар а дувц Мержоева Фаридас. МагӀалбик дӀаьхий вахара истори долаш город я, цун бахархоша хьаьналча къахьегамца, тӀем тӀа майрал гойтарца сийле яьккхай цун. Из вай республика культурно-экономически центр я. Сийлахь Даймехка тӀем тӀа белгала куц долаш я город, цун бахархоша къонахчал, майрал, денал гойтарца. Тахан из оттаме дегӀайоагӀаш, тоалуш, хозлуш йоагӀа город я, укх тӀехьарча массехк шера керда микрорайонаш хьалъяьй укхаза. Со хьаяьча дийнахьа денз укх МагӀалбике яхаш я со, болх беш хиннай со, всю жизнь укхаза лийнна саг я со. ХӀанз массал измененеш, хозача оагӀора измененеш, чӀоагӀа хоза измениться даьд, хоза вахар хиннад тха хӀанз. Город чӀоагӀа хоза хиннай. Молодёжа дукха моттиг я, дукха салаӀа моттиг я. 2015-ча шера МагӀалбик куц чӀоагӀа хувцаденнад. Центральни Осканов Сулумбика цӀерагӀа йола улица дика тоаяьй. ХӀанз из шерагӀа я, хийцад фонарни бӀоагӀий, Ӏодехкад тротуараш, хьалъяьй наькъа лакхе гӀолла дехьа-сехьа вола моттиг, керда аллея йийллай. Ер аллея мара кхы йицъяьй укхаза, йоах, хувцаенна, йоах. Дукха моттигаш я хувцаенна, йоах, итт. Кхы а, йоах, итт, йоах, дикагӀа укхаза оагӀора хувцамаш хургда аьнна хеташ да тхо, йоах, мы верим, йоах, тешаш да тхо, йоах, хургдолаш хӀамаш да уж. Хила дезаш хӀамаш да уж. Итташ йолча улицаш канализационни система, электричество, хий далар Ӏалашдаьд, вӀаштӀардаьча цӀеной ковнаш лостам баь тоадаьд. ТӀема сийлен городо хьакъ долча лакхача боараме белгалдаьккхад Сийлахь Даймехка тӀем тӀа котало яьккха 70 шу дизар. Цунца дувзаденна дукха хьаьший баьхкар городе. Концерташи конкурсаши дӀаяхьар, дӀаегӀар коталон хьу. МагӀалбика моастагӀчох лораяьрашта памятникаш дегӀар. Город центре тхов тӀа бола сцена яр. Керда шу кердача фусамашка дездар 239 дезало белгалдаьккхар. Аварийни цӀеношкарча наха лаьрхӀа ворхӀ дукха квартираш йола цӀа хьалдар. Укх шера, Даьла аьнна дале, хӀанз ер цӀенош хьадийлача хана глава республики Евкуров Юнус-Бек Мамедкалиевича аьлар, по программе переселения с аварийного жилья, Даьла аьнна дале, 12 цӀа баьгӀа цу цӀеношта, уж дохадаь, царна взамен цӀена цӀенош хьадергда оаха, Даьла аьнна дале. 2016-ча шера моттигерча Ӏаьдала кхоачашде лаьрхӀарех да город инфраструктура тоаяр, бахархой коммунальни халонаш дӀаяхар. Царца дӀадахача шера дӀайолаяь объекташ йисте яхар, Херсонская цӀи йола улица тоаяр. Юкъара хьаийцача, дӀадаха шу МагӀалбика Ӏовсаре хиннад аьлар город Ӏаьдала викалаша. Бюджетаца кхоачам боацараш нийсденна дале а, динца даргдоацараш хӀанзлехь белгалдаьд. Кердача шера салоӀа денош чакхдаларца тӀема сийлен гӀала кхы хозагӀа хилийтара къахьегаш ба город кулгалхой. Мержоева Фарида, Далаков Адам, «Керда хоамаш». 13-ча январе Россе белгалдоаккхаш да кепа йоазон ди. ХӀаьта укх дийнахьа из хьакъоастар дувзаденна да 1703-ча шера 13-ча январе «Ведомости» цӀи йолча кепа йоазон хьалхара газет Россе арадаьнна хиларах. ХӀаьта тахан дукхагӀболча дешархошта дика довзаш а, йоазонца дола хоамаш довзийташ а вай республике да «Сердало» цӀи йола Къулбаседа Кавказе къаьнагӀчарех лоархӀаш дола газети, иштта «ГӀалгӀайче» цӀи йола газети. Йоазон мотт дегӀабоалабеш а, мехка хьал ма дарра довзийташ а къахьегача наьха викалашца къамаьл хилар Добриева Хьади. Вай республика социальни, культурни, юкъара политически вахар «ГӀалгӀайче» газета довзийта 23 шу да. Цо язду вай мехка лоархӀаме мел долча хоамех. Газет хьахиннад вай республикаца цхьана. Тхоай беча балха оаха теркам тӀабохийташ дола хӀама фуд, наха юкъе латташ дола хьал, наха эггара чӀоагӀа эшаш дар, наха бахача метте, юрташка, кхыча кхыйолча шахьарашка, царна хьалхашка латташ дола декхараш, цар уж мишта кхоачашде вӀаштӀехьадоал, цар уж дикагӀа кхоачашдергдолаш фу дергдар хьогӀ аьле, лакхерча хьакимашца а, бахача бахархошца, юрта бахача бахархошца къамаьлаш хул тха, тхо дӀа ца долхаш цхьа моттиг яц вай мехка. Юххьанца денз «ГӀалгӀайче» газета болхлоша шоай балха говзал а, поалхам а лакхъяьр «Сердало» газетерча коллегий массалашца. 90 шу совгӀа арадувлаш дола из дукха дезаш да вай мехкахошта. Из Къулбаседа Кавказе къаьнагӀчарех лоархӀаш да. Цу юкъа кепа техай 11500 номер. «Сердало» яха газет арадаьннад 1923-ча шера 1-ча мае. Цу хана из арадоаккхача хана санна хьалхалаьттар, из арадаккха къахьийгар ба вай цӀихеза цу хана Ӏилманхой а болаш, йоазонхой а болаш Марсага Зоврбеки, Беков Темботи. Цу хана цу газет арадоалаш дийна наха дезаш хиннад. Юххьанца из арадаьннача хана цу газетаца вай гӀалгӀаша эрсий мотт Ӏомабаьб, гӀалгӀай мотт Ӏомабаьб, деша Ӏомабаьб. Газета цун наха хоам барга совгӀа, газета наха мотт Ӏомабеш хиннаб. ХӀара бетта 12 номер арайоал «Сердало» 2000 совгӀа экземпляра тираж а йолаш, эрсий, гӀалгӀай метта. ХӀанз выпускающий редактораша газета электронни боарам кийчбеш ба, тӀаккха керттерча тиража кепа тохаргья. Укх шин-кхаь шера оаха доладаьр фуд, цхьацца керда рубрикаш араяьхай оаха. Царех я хургдолча хӀамах, событий дня яха цхьа уж я оаха. То есть е Къулбаседа Кавказа керда хӀамаш язду оаха. Итон гӀалгӀай меттала исторический вестник яхаш, литературни оагӀув яха хӀамаш йолаяьй оаха, литературни оагӀув хьалха хиннай, исторический вестник доладаьд тха. Тха безам ба газета дукхане, массане деша долаш. ГӀалгӀай меттала кроссвордаш йоах оаха, хӀана аьлча гӀалгӀай мотт цунца кӀезига Ӏомалургбацар хьо аьле, цу дешал даьнна цакъеда хургбац. Укх тӀехьарча шерашка кепа йоазон дукханешка хоам бара средстваш тӀехьашка доах вай заман электронни изданеш. Цу даькъе «Сердало» а, «ГӀалгӀайче» а газеташ заманца гӀа боахаш да. Уж кепа йоазон а, электронни а боараме арадувлаш да. Вай тахан интернет яле, телефонаш яле, цига денна, е зарба теха арадоалаш йола, е кхоллам вай цӀагӀа боацаш цхьа цӀа хургдац вай тахан. Цудухьа, сай балха новкъостий меттел, сога хаьттача, вай мехка бахаш бола берригаш мехкахой тхоца дакъа лоацаш ба аьнна хет сона. Укх кердача шера кепа йоазон редакционни политика тӀаерзаяьй керттерча куцашца газета чулоацам тоабара, бахархошта аргӀа йола хоамаш довзийтара. Добриева Хади, Кусеев Сурхо, «Керда хоамаш». Вай республикерча къонача боксерашта юкъера хьалхара латар дӀадихьар тахан КӀури-Юртарча физкультурни-унахцӀенон комплексе. Уж яхьаш дӀайихьар хетадаьдар 1995-гӀча шера кхелхача дунен халкъашта юкъерча спорта мастера а, дунен чемпионата призёр хиннача Дзауров БайӀаьлийна. Цига хилар тха съёмочни тоаба. 120 къона боксёр яхьашка дакъа лаца кийча ва. Дзауров БайӀаьлий цӀерагӀа йола ер турнир дӀайихьара Ӏалашо я Къулбаседа Кавказски федеральни округа боксах йолча яхьашка гӀоргбараш белгалбахар. Цудухьа кагирхой терконца дакъа лоацаш ба укхаза. СКФО яьккха ба, России призёраш баьнна ба, общество «Юность России», там, профсоюзаш яьккха ба. Дика бераш да, Назранера ба, Малгобекера ба, Сунжера ба, Карабулакера ба, дукха нахьара ба уж. Хьалхара латаро белгалдир яхьий куц. Кагирхой мотт йита а доацаш, шоаш лоархӀаме йолча коталонга кхача гӀерташ ба. Ког-кулг кадайдоаккхаш, бий тохара говзал лакхъеш ба уж. Хьажархошта а цу тайпара бокс дукха еза. Чаккхене котало яьккхар Дударов Рустама. КӀаьнк яхьаш юлайила цхьа бутт хьалха кийчо йий волавенна вар. Цудухьа хаденз тренировкаш яьй цо. Соперник чӀоагӀа хала вар са латаш волча хана. Левый борт тохаш, правый борт добиваться латар сона цхьа. Се соревнованеш хьахиннача хана, чӀоагӀа готовиться еттар со. Ирна тренировкаш еш. Се тактика хьалаьца, левый борт тохаш, правый борт тохаш, лоха баркъа сона цхьа. Укхаза хьажа баьхкарашца ва бокса ветеран Арцыгов Муса а. Цо къахьийгад вайцига бокс дегӀайоалаяра Дзауров БайӀаьлийца, Джаниев Казбекаца, Манкиев Хаважаца, Катиев Ахьмадаца цхьана. Мусас аьлар, ер пхийттара баьнна боксёраш терко тӀаозача яхьашка баьнна дакъа лоацаш ба аьнна. Да, он хоза я, интересно я, дика боксёраш болх ба юкъе. Только нужно больше внимания уделять. Дукха теркал е из вид спорта, дукха теркал е, у нас больше будет результатов. Укх яхьий хьалхара ди терко тӀаозаш, хьажа дог доагӀаш дар. Берригаш доакъашхой ма тарлу котало яккха лаьрхӀа хилар гуш да царга хьежача. Вай къонача спортсмений кхы а ши ди ха я шоай спортивни говзал, мекарло дӀагойта, Къулбаседа Кавказски федеральни округа боксах йолча кагирхошта юкъерча яхьашка дакъа лаца аьттув баккха. Добриева Хади, Хамхоев Салим, Парчиев Ахьмад, «Керда хоамаш». ДӀадахача шера декабрь бетта 26-гӀчеи 28-гӀчеи деношка Пятигорске дӀайихьар керда шера хетаяь футболах ловзара турнир. Го боахача куцах цу турнире ловзаш хиннача йиъ тоабан юкъе яр «Ангушт» цӀи йолча вай республикански берий кхелийтарий ишколерча кагирхой тоаба. ХӀаьта шоай къахьегамца духхьашха дӀайихьача яхьашка котало яьккхар вай къонача футболисташа. Султыгова Хьаваз дувц дӀахо. Сюда! Сюда, вот сейчас, ну-ка! Хорош, хорош, хорош! Керда шера гаргагӀерташ футболах Пятигорске дӀайихьа «Мерз приз» цӀи йола турнир дика чакхъяьлар, аьлар цун доакъашхоша. Яхьий даьй оагӀорахьара масех тоаба хинна ца Ӏеш, дакъа лаца хьайийхар ГӀалгӀай мехкарий, Къаршой-Черсий республикера вӀашагӀтеха футболах ловзара тоабаш. Вай республика спортивни сийле лорае цига баха хилар «Ангушт» цӀи йолча берий кхелийтарий школа дешархой. ХӀаьта коталон куц мишта белгалдергда, тӀехьарча денга кхаччалца лаьттар. Кагирхошта а, тренера а укхаза дакъа лацар хьалхара турнира поалхам яр. Ловзара куц хала хинна дале а, хьалхара моттиг ГӀалгӀай республика вӀашагӀтехача тоабано яьккхар. ШоллагӀча боараме бар Черкесскера футболисташ. ХӀаьта кхоалагӀа моттиг кхаьчар фусамдаьшка. В основном гол жита Гандалов Ислам вар тха, пхи-ялх гол тир цо. А Оли гол тир, кхо и гол. И Барахой Бекхан. И награждение яр цар с каждой команды по шин игрока, лучший игрок шлур. Аушеви, Барахоевай лучший игрок шаварцич. Массе заман чухь эггара сатемза вратарь яха официальни йоаца статус елар турнире Барахоев Микаила. Кхыметтел ше хийцача сабаре вагӀалацар кӀаьнк, со ловзаш болчарна гӀо де ловш шийна хетараш оалар. Микаила аьлар, хӀанз санна сатем байна хинна вац ше цӀаккха аьнна, ший новкъостий саготоеш. Цамик вяла со, хашива, так, ну, опытный вац чӀоагӀа, гол чакхъяьккха тешецин, поэтому Гандалов первый чакхъяьккхача, чакхъяьккхача, оборона хорошая была. Керда шера турнире дикагӀа вола защитник ва аьнна белгалваьккхар Аушев Мухьмад. ХӀаьта Барахоев Бекхан яхьий дикагӀа вола футболист ва аьлар. Кагирхой цецбаьхар Аушев Мухьмада гӀод тохара моттигера дӀа гол тохарах. Первый чу, первый дӀаболча вообще ахт бар иш ишти. А второй чу, и кхала хала кӀаьнк, а уже цхьанну, да, а уже штрафной ахлар. Укх тайпара арахьа дӀахьош йола турнираш дика аьттув ба ловзара поалхам Ӏоае. Укх турнире къонача футболисташа дика бӀаргадайра шоай аьттув боалара гӀалаташ а. Къаьстта шоай гӀалаташта къахьегаро аьттув лургба вай къонача футболисташа шоай ловзара говзал лакхъе а, тоае а. Султыгова Хьава, Хамхоев Салим, Дасхой Белез, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, тхоашта тиллачарна оаха шоана довзийтар вай мехка лоархӀаме дола кердараш. Цу тӀа аз шуца дика ювц, ладувгӀарах баркал, бийса декъала хийла шун.